กลับบ้านเรารักรออยู่นะคะทุกคน ความสัมพันธ์ของสองผัวเมียนี่ทุกคนคิดว่าการที่ผัวกับเมียอยู่นำกันทุกมื้อสามารถบิดเบือนหรือว่าปกปิดกันได้บ่นะคะ ความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ก็บ่คือกันนะคะ แต่ละบ้านแต่ละความสัมพันธ์นี่มันก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะ มาดามเพิร์ทคิดขึ้นมาได้นะคะทุกคนว่า ถ้ามื้อหนึ่งนะคะ มาดามเพิร์ทเกิดทำผิดพลาดหรือว่าไปก่อหนี้เป็นสินนะคะทุกคน บ่อยากคิดสภาพเลยนะคะทุกคนว่าสามีสิยอมรับเฮาบ่ หรือว่าสามีสิยังอยู่เคียงข้างเฮาบ่นะคะทุกคน มันเป็นเรื่องยากนะคะ เวลาที่เฮาทำความผิดหรือว่าการที่เฮาไปเป็นหนี้สินแล้วนะคะทุกคน โดยที่ สามีบ่รู้นะคะ หรือว่าเฮาไปเฮ็ดธุรกิจอิหยังผิดพลาด หรือว่าเฮาไปยืมหนี้ยืมสินหมู่มานะคะ สามีสิยังอยู่ตรงนี้บ่ สามีสิให้โอกาส แล้วก็สามีพร้อมที่สิอยู่เคียงข้างบ่นะคะ มาดามเพิร์ทมองอนาคตบ่ออกเลยนะคะ สำหรับตัวมาดามเพิร์ทเองนะคะทุกคนว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ เขาสิยัง ยืนเคียงข้างเฮาบ่ หรือว่าเขาสิจากเฮาไปนะคะทุกคน เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวการใช้ชีวิตนะคะ เงินนี่มันเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตหลายๆ ชีวิต แล้วก็แทบที่จะเป็นทุกชีวิตไปเลยนะคะทุกคน โดยเฉพาะการที่เฮาดำรงชีวิตทุกมื้อนี้ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ต้องใช้เงินนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่ามาดามเพิร์ทอยากเฮ็ดหยังนะคะ หรือว่าอยากเฮ็ดอิหยังนะคะ สามีก็สนับสนุนตลอดนะคะ แต่ว่าถ้ามื้อหนึ่งนะคะ ถ้ามาดามเพิร์ทเกิดไปเป็นหนี้เป็นสินนะคะทุกคน ก็บ่รู้ว่าสามีสิคอยเคียงข้าง แล้วก็สามีสิยังอยู่กับเฮาแบบนี้นะคะ บ่นะคะทุกคน มาดามเพิร์ทมองบ่ออกนะคะ คิดว่าก็คงต้องมีปัญหากันแน่นอนล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าสามีผู้ใดนะคะ สนับสนุน แล้วก็ยังอยู่เคียงข้างภรรยานะคะ หายากเด้อค่ะทุกคนที่จะจับมือกันไป แล้วก็ฝ่าฟันกันไปนะคะ คำว่าครอบครัวนี่มันเป็นอิหยังที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เข้าใจยากพร้อมล่ะค่ะทุกคน การที่เฮาใช้ชีวิตทุกมื้อนี้นะคะ สำหรับตัวมาดามเพิร์ท เองแล้วนะคะ เคยนะคะทุกคน ก่อร่างเป็นหนี้เป็นสินนี่ล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นก็ยังบ่ได้อยู่กับสามีนะคะ การเฮ็ดหยังก็ตามนะคะ ถ้าเฮาบ่มีเงินทุนนะคะทุกคน ถ้าเฮาไปยืมเขามาแล้วนะคะ มีดอกต้องใช้นี่ไปบ่รอดค่ะทุกคน บอกเลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นกิจกรรม กิจการอิหยังก็ตาม ถ้าเฮาไปมีดอกต้องผ่อนโดยที่เฮาบ่มีทุนของเจ้าของเป็นส่วนใหญ่นะคะทุกคน มาดามเพิร์ทบอกเลยค่ะว่าบ่รอด แล้วมาดามเพิร์ทก็จะบ่เอาแบบนั้นอีกนะคะทุกคน เพราะว่าเคยเป็นหนี้หัวโตมาแล้วนะคะ การที่ไปยืมเงินมาลงทุนหรือว่าเป็นหนี้นี่มันเป็นอิหยังที่แบบว่าทรมานสุดๆ นะคะ เรื่องการใช้เงินทุกมื้อนี่นะคะ บ่มีก็บ่ใช้ ถามว่าพวกเจ้าของใช้เงินไปส่วนหลายในเรื่องหยัง ส่วนหลายก็สิเป็นการกินการอยู่นี่ล่ะค่ะทุกคน ใช้จ่ายต่างๆ ในครอบครัว มีก็กิน บ่มีก็บ่กิน ส่ำนั้นล่ะ